Пондӧтчис витаминнӧй кад. Медбурӧн ӧні лоӧ ас карчйӧрын быдтӧм урожай. Кудымкарскӧй районісь Гурина деревняись Нечаеввезлӧн семья не только ас пондасиныс быдтӧны, но и отир понда. Бура зорӧтӧм крестьянскӧй фермерскӧй хозяйствокӧт тӧдсасис менам коллега. Ну, это миян стандартный для нас теплица, парник. То есть это парник 8 соток, 16 на 52. Быдтам эстӧн огурец, около 2000 корней. Сымда только эта парникын. Валерий Нечаевлӧн кыввез сьӧрті, быд огурец кустлӧ колӧ торья дозирайтӧм. Требуется мый? Уход, полив через день из расчёта 5 литров на квадратный метр. Ну и самое основное, конечно, это формирование кустов. А пондӧтчӧ быдӧс кӧдзӧмсянь. Нечаеввез быд кӧдзыссӧ садитӧны торья дозӧ. Кӧдзӧмсянь парникӧ садиттӧдз чулалӧ месяц. Месяцнас уходыс ковӧ ӧддьӧн бытшӧм, киськавны, температура ковӧ соблюдайтны, чтобы эз вӧв ӧддьӧн кӧдзыт, эз вӧв ӧддьӧн шоныт, жар. Аскӧттяс некытшӧм быдмас оз шогмы. Бур урожай лоӧ дзир сэк, кӧр быдтісь ассяняс сетӧ сымда, мымда корӧ растеннё. Татісь огуреццес хозяевалӧн бур уджлӧ медбур доказательство. Вот это уже лишнее. Каям вывваньӧ, колям ӧтік листок, ӧтік плод, и вот это тоже убрайтны ковӧ. Каям выввань, уже колям кык лист, кык огурец, верхушкасӧ убрайтам. И сідз огурец кустыс миян получайтчӧ ёлка бӧрын кок кезӧн. 15 год сьӧрна парниккез да теплицаэз видзтӧн Нечаеввез асьныс уна мый дорӧ велалісӧ. Тӧдӧны, кыдз колӧ правильнӧ дозирайтны да быдтыны сӧстӧм экологическӧй продукт. И азарт уджавны. Сідз жӧ кӧр тӧдан всякӧй подводные камни, если кӧр тӧдан, мый вермас тіянӧс помешать, мый вермас, с чем столкнуться, сэк проще уджавны. То есть ты не ожидаешь, не боишься ничего, работаешь, работаешь, раз, есть проблема, проблема решаема. Но ӧні радуйтчӧ всё равно син, да? Ну, син радуйтчӧ. Ну, конечно, работа, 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 каждый день работа. То есть с утра до вечера. В 7 утра подъём, в 12 отбой, и всё, работа. Орччӧн парникын бергалӧны и челядь, и внуккез. Захарка Ульянакӧт медбура донтӧны дед-бабныслісь уджсӧ, а эшӧ и радейтӧны сёйны огуреццез. Нія ӧд пыдзлӧ чӧскыт витамин туйӧ. Огурецсӧ быдтыны проблемаыс тоже ыджыт, чтобы вайӧтны пызан вӧдз сія продукция. Первойсянь сьӧкыт, кӧр кӧдзан, кӧдзан и видзчисян, кыдз сія петас. Эмӧсь уна проблемаэз, что вот ӧтікыс петӧ, мӧдікыс вроде бы оз пет. Разные годы овӧ, разные. 50-70 тонн за сезон ми вузавам огурцесӧ. Киськасьӧм понда васӧ шоналӧ татӧн жӧ. Орччӧн семьякӧт уджын отсасьӧны вит-квать уджалісь. А мед петкӧтны огурец магазиннэзлӧн прилавоккез вылӧ, колӧ бергӧтны-керны ыджыт удж. Асланыс продукция и ас понда, и отир понда медбур, медчӧскыт и медполезнӧй. Кудымкарын да округись районнэзын гуринскӧй огуреццез босьталӧны бура. Гуринаись огуречнӧй урожайсӧ любителлез видзчисьӧны медъёна. Пользуются спросом, нет, гуринские огурчики? Очень хорошо пользуются спросом. Берут. Гуринские огурчики хорошо пользуются. Берут по 4, по 5 килограмм. Мукӧдпыр адззисьӧны отир, кӧдна мӧдік сорттэз вузалӧны гуринскӧй огуреццез туйӧ. Но уджалӧны Нечаеввез не вермасьӧм понда, а удж понда. Таво нія гижисӧ да дорйисӧ бизнес-план овощеводство сьӧрті. Пондасӧ быдтыны чочком капуста, кӧдзӧмыс куим гектар мымда ни. Этасся ас пондасиныс садитӧны помидоррез, перец, быдӧс, мыйись позьӧ керны заготовкаэз. Тырмӧтӧны кад эшӧ горт пода да горт пӧтка вылӧ. Быдтӧны силиэзӧс да индюккезӧс. Нійӧ челядь радейтӧны ёна. Этадз кыдзкӧ орччӧн паськӧтӧны да зорӧтӧны крестьянско-фермерскӧй хозяйство. Ас трудӧн керӧны отир понда бур продукт. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.